Muryango wa 15. Kilagane cha Mulungu na Aburamu. Baada ya gago, neno ra Bwana ramudzirira Aburamu kahi za maono kuamba, "Usigohe bule, Aburamu, mimi ndimi ngaoyo, kidza ndimi zawadiyo bomu." Ela Aburamu akiamba, "Hewe Bwana Mulungu, undanip'ani nami sina hatha ng'wana, na andiyerithi nyumba yangu ni yuyu Eliazari wa Damesiki?" Abrahamu akiamba, "Lola, k'unip'ere mwana, na mut'u ariyezhalwa nyumbani mwangu nde andiyenirithi." Neno ra Bwana rikimudzirira kuamba, "Iye k'andakurithi bule, ela mwanao mwenye nde andiyekurithi." Bwana akimwamboza kondze na akiamba, "Lola ko mulunguni na uzithale zo nyenyezi kala unadima kuzithala." Gonya akimwamba, "At'u a lukolo lwa kwako mandakala anji dza zo nyenyezi." Abrahamu akimukuluhira Bwana, na kwa ut'u uwo Bwana akimuhenda akale ana hachi. Kidza akimwamba, "Mimi ndimi Bwana niriyekureha kula Uri ya Akalidayo, nikup'e its'i ii ikale yako." Akiamba, "Bwana Mulungu, nindamanyadze kukala nindaihala ikale yangu?" Bwana akimwambira, "Nirehera ndama ya miaka 3, na mbuzi mbiche ya miaka 3, na t'urume ya miaka 3. Kidza nirehera giya na kinda ra kathoro." Abrahamu akimurehera Bwana nyama ao osi, kila nyama akimutosa visiku viri, na kila kisiku akichika kulolana na mwandziwe, ela wo unyama wa mahaha k'aupashulire bule. Nderi marihokala manathulama dzulu ya zo nyama, Abrahamu waainga. Dzuwa ririhokala rinenda kupothokani, Abrahamu akigwirwa ni usindzizi muziho na akifinikirwa ni kiza kiziho cha kwagosha. Bwana akimwambira Abrahamu, "Ujeri wenye, manya kukala at'u a kizhazicho mandakala ajeni kahi za its'i iriyo si yao, na kuko mandahendwa atumwa na mateso kwa muda wa miaka 400. Ela ndariadhibu ro taifa rindiroahenda atumwa, na baadaye mandambola na mali nyinji, ela uwe undakala na maisha mare, ufe uzikwe udzathumika. Bai kahi za kizhazi cha ne, at'u a kizhazicho mandauya kuku. Mana sindaamboza Aamori muhaka uthiriri wao ukale udzakala wa kuadhibiwa." Dzuwa ririhopothoka na kiza kwangira, lola, hakimbola nyungu ifukayo mosi na chenje kiakacho, vikikira na kahikahi ya zho visiku zha nyama. Siku iyo Bwana akiika kilagane na Aburamu na akiamba, "Nindakip'a kizhazicho its'i ii kula muho wa Misiri hatha muho mubomu wa Yufurati, its'i ya Akenizi, Ahiti, Akidimoni, Aperizi, Arafa, Aamori, Akanani, Agirigashi na Ajebusi." Ni hayo tu.